Sì. Sì, va. Ho segnato tutto, sì. Scolta, meti su, dai, che vado a consegnare. No, no, è una telefonata importante, aspetti un attimo. Dame qua, dame qua. Come dame qua? No, no. Coco, ti chiamo dopo, d'accordo? D'accordo, ciao. Ma me serve il telefono, ma guarda che roba, ma lei è veramente un arrogante, come si permette? Senti, amore, date una calmada, te come se mandoso, e una manco arroganza. Sì, però. Stai alzando il tono della voce. No, neanche a parlare. Senti, amore, non sei che il gatto fa mao perché sei comunista. Ma cosa c'entra? Senti, mi dia la busta e vada via. Ti sì pratico de cellulari? Sì. E ora fa una roba, ti te fa un selfie, dopo ti stampi a foto e puh, ti ghe spui sora. Ma guarda che roba, ma non le sembra di essere un po' esagerato? Sì, forse ti ha ragione. Oh. Scusa. Asa stare a stampa. Spua direttamente sul telefono. Puh! Incredibile. E a busta! Bentornati al Minuto Politico, ancora in compagnia del nostro ospite, l'assessore Ciano Contini. Buonasera, buonasera. Bene, assessore, vediamo di conoscerla un po' meglio. Senz'altro. Ci parli della sua famiglia. Ah, grazie per la domanda. Vede, intanto ho due figli più piccoli. Più piccoli di chi? De mi, de mi, i più piccoli de mi. Sì, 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 sì. Eco, e a Giovanna che ha 18 anni, è femminuccia, e dopo ho anche il maschietto che è più piccolo. Perché vede, per me la famiglia... Sì, scusi se la interrompo, perché la Giovanna è la femminuccia, 18 anni, 18 anni, e poi c'è il maschietto. So fradeo, il più piccolo. Perché per noi la famiglia è un valore... Scusi, scusi. Cioè il maschietto è il fratello. Sì, il più piccolo. Eh sì, ma che si chiama? Il fratello della Giovanna, le coso, si chiama... Sì, ma che nome ha? Coso, aiutami, sarà un nome. Lo faccio sapere io, abbia pazienza, assessore. Sarà un nome che ha deciso mia moglie, che a volte ha avuto che sappia, mi non... Perché magari è ancora piccolino. Sì, che ha 16 anni, 16 anni, ma scusi, ma come lo chiama lei suo figlio? Sarà un nome. Oh, mi lo chiamo oh, casa, dai, là, ricordarme un mucio de nomi. Oh, lo chiamo, io se gira lo stesso e me risponde. Ecco, sì, e a Giovanna, no? Invece lei, quello che ho imparà pulito, è a Giovanna, perché cosa ciamito, femena? No, è brutto ciamarla femena. Brutto, brutto, certo che sì, certo che sì. Anche perché femena xe mia moglie, dopo femo confusione, mia moglie, sì, femena, e a riva, no? Eh, sì. Ma scusi, e sua moglie invece come si chiama? Eh, te ricordi te? Ma scusi, ma abbia pazienza, ma per piacere. Non me ricordo, ma vabbè che io recupero dal filmetto del matrimonio per quello, ma no. Senta, comunque anche oggi purtroppo il nostro Minuto Politico è andato, ci vediamo alla prossima puntata. Casomai te a presento, ti te dici Gaetano e a te dice cosa, così te lo ricordi, capìo? Dopo te me fai un cenno. Comunque xe un nome da femena, quello sì, quello sì.